guna banci erkomunikasi ras Dibata, arah pertotonta secara pribadi ras Dibata, arah waktu-waktu si ilitken kita ngorati kerna Kata Dibata, arah kita ngerunungken ntah pe baca Alkitab i bas tep-tep wari. Oke, jadi enda iakap kami salah sada cara mpediat Kesah Si Badia e erdahin i bas pusuh kalak si erkiniteken. Janah e ka me iakap kami salah sada carana guna banci naluken sura-sura dagingta. Sebab ipersingeti pe ndai man banta kerna ulihna ntah pe dampakna adina sibelinken sura-sura manusia ntah pe la sitaluken sura-sura manusia, ntah pe sura-sura dagingta e, e me ka ndai si ikataken i bas ayat 21 ndai, ikataken i bas, ikataken ndai i bas bagian berikutna, "Kukataken man bandu genduari, bagi enggo kukataken bandu nai, maka kalak si ndalanken perbahanen-perbahanen si bagi enda labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagi." Jadi enda iakap kami kari ulihna ntah pe dampakna adina la kita ngasup naluken sura-sura dagingta ntah pe sura-surata secara manusia. Jadi ikataken ndai, labo banci dat bagin i bas Kinirajan Dibata si reh pagi. Berarti mbelin kal kepeken resikona adina sipediat, adina situruti kerna sura-sura dagingta enda. Maka iakap kami i bas berngi enda, tema enda, radu ras mpersingeti kita, makana nimbak peraten daging e iakap kami di samping e menumbuhken ntah pe pebagesi kinitekenta, uga kita banci ergantung sepenuhna nandangi Dibata, iakap kami nimbak peraten daging e pe situhuna ngajari kita ndisiplinken dirinta secara pribadi-pribadi. Jadi contohna misalna bagi kita lah ninta genduari, bage ia. Bagi situasinta lah, contoh kecilna si bahan i bas kita erbahan sermon enda, bage ia. Jadi adi ndube, la pas nge si bahan, bage ia. Sibenaken nge tepat waktu, si melawenna setengah 9 ninta kita iken, lit ka situasi-situasi ninta sanga enda. Man enggo ka sanga kita erbahan retreat pertua diaken, lit sanga usulen-usulen arah naras pe adina melawen mulih, ndele ate kami diaken e melawen mulih, nah, emaka silampasi, adi banci jam 8 ninta sanga enda. Tapi kinatana i bas piga-piga kali kita erbahan sermon enda, maka si lampasna ka enggo jam 9 sibenaken. Bage ia. Jadi enda iakap kami contoh-contoh berarti erkiteken la sisimbak peraten dagingta, bage ia. Banci jadi memang mbalang alasenta. Sibuk kal kita ndai sada wari, misalna melawen deh kita juma nari, bage ia. Berarti e gia me erkiteken la sidisiplinken dirinta, iakap kami maka banci bagenda rupana. Jadi hal-hal si bagenda, hal-hal kitik si bagenda, iakap kami perlu kal sipergermetken. Sebab enda kerina bentuk-bentuk sura-sura dagingta nge kerina. Bage ia. Nah, jadi misalna tah melawen kita reh, tah terpedem misalna kita ndai, bage, enda kerina erkiteken la silawan, la sisimbak, situruti. Ya, maka iakap kami i bas berngi enda ipersingeti man banta, gelah asa gegeh, asa kepeken ras asa bancina sipindo penampat arah Kesah Si Badia, gelah ngasup kita nimbak peraten dagingta sekala-sekala. Jadi enda iakap kami sitik kal si banci ituriken kami ntah pe itambahi kami.